¿Está cerca, no? No está tan lejos, ¿o sí? No, está cerca, sí. ¿Está lejos del pinche lago? Sí, o sea que estamos lejos del lago.